Sano ki china pe, iga no ani na peda ko ada conferência. Wai tawa huma wakata kazu, wai takawa tiwa pata kazu. Así que el Señor oraba y oraba, y Dios le contestaba la petición que hacía. Así que el Señor la contestó la mía, y Dios se consumía. Quería saber, oyó una voz del cielo que le decía: "Quita, quita, quita el sandalia de su pie, porque el lugar que pisa santo es". Vale. Mama chak, kaya sa gaiti ka. Matsia kaite wa hina. Iwa papeda ni, nyam me pida ko ya ni na. Ika, matsia ya wa kwa te na. Vale. Ne yu china, pega chupa kaite wa hi, wa kada wa kare. Wa, pakasati gaiti wa, pakasati ya ko hi, wa, paka, wakapa ya. Wa, pakasati Jangan soal sini waktu nanti. Soal sama sia. Iha, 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 mana? Ngete ya polis na, ya mau ke nani? Iha dalam tua ngete ya mau pakai lagi. Kalau dapat di po hata sekarang lagi. Apa dia tahu? Kamera sana, nana ko pawai ka, kaya ka gaiti. Ito ka gaiti na yun na. Wa ta pa ha, ma gaiti, ma sa hui, ta pa ma, ito. Ta pa ma, ito. Kana kaya ka, ma, sa pa na, ito. Ya, jadi na rumah kalau kayaknya kalau kayak mah kami pa kasi ang mga sa nagkaya mo mga kaya kaya yan na. Kasi la. Ya, itu pa yan. Kaya nanti yan sige. Kami na yung mga ko. Servindo o chibé, chibé de patauá, enquanto os outros estão. Vamos ir grupo de alabanza como iglesia. Alô, mahana nope, alô, buhi, mahana dalam toro. Kanina kiki pila. Hao cha za robe, chiu hoki. Eto sa tia mtsaka. Bauji, riraka, riraka. Kunama, kai. Professor Eliseu ya garo sho tiam kena. Ani pakenda rogai te sho tiam. Eliseu, professor Eliseu, ijaita sho tia. Pandza, tia Helena shina katsa kada Eliseu. Ku tia. Pena bese aku ya tsutai kita chine tsuka lene. Apa yang mereka kecuali saya tak lagi. Apa yang apa bising. Jogos depois da conferência bíblica, hoje já está no final da programação, está encerrando hoje. E agora é um momento de diversão e brincadeiras com os jovens e com os adultos também. 1, 2, 3, 7. 1, 2, 7. 1, 2, 3, 7. Sobrou vocês. Mano, papel no ar. Asa, sobrou esse grupo. Vão diminuindo o grupo. Vão contando até nove. Direita. Direita, atenção, é pra direita. Vamos lá, atenção, grupo, grupo três. Três, três, três. Grupo três. Enquanto os adultos estão pra ali, os jovens estão pra ali, aqui é o grupo das crianças, onde também as crianças fazem parte da brincadeira do evento. Algumas pessoas assistindo ali atrás. Vamos continuar. Grupo, grupo, grupo. 11. 11, tem que ser 11. Olá. E aí, Raul? Oi, tá bom? Tudo bem, mano. La hermana, bien. Achari. Phia tuali ka kuri rahe, irmã tia taka. Isso aqui é a premiação das pessoas que estão jogando.